Верх-Иньва посадын ыджыт вежалун. Ӧтік годӧн строитӧм вичкулӧн куполлэз вылӧ лэбтісӧ батюшкаӧн освятитӧм зарниа главккез да пернаэз. Православнӧй обряд вылӧ ветліс миян съёмочнӧй группа. Диана Петровна олӧ Важ Шулай деревняын. Посад понда ыджыт событие вылӧ сійӧ вайӧтӧм Еныс. А сія Еныс миян вообще это сила, мыла, спасение, терпение. Сон мон угу мон уйжну. Ӧддьӧн меным Господь. Талуння вежалун Верх-Иньва посадын оліссез видзчисисӧ 70 годся унажык. Эд важ Георгий Победоносец нима пуовӧй вичку вӧлі пӧдналӧм эшӧ 30-ӧй годдэзӧ. Баитны событиелӧн дон йылісь синватӧг отир эз вермӧ. Талун луныс сэтшӧм, что. Миян ӧддьӧн ещё кыдз лоис из-за того, что важ церковь снесли, и сейчас спорткомплекс, и батюшка Аскар какая весьма дико, не это вы. И весь та из покат я ну вичку, я народный по нас куну кыдз море, миян сідз, кыдз приморье куа. На кон думаете, что благодать я не светят на, когда легче вот народу слово. Отца и Сына. Благословляется. Освятитны главккез да пернаэз посадӧ локтіс Кудымкарись батюшка. Отирлӧн духовнӧй возрождение йылісь сёрни сидзис сьӧлӧмӧдз быд мортлӧ. Вот эти купола и кресты, они будут вам защитой вашего этого села от всех бед, несчастий, колдовством, потому что вы своими силами воздвигнете этот храм, и в этом храме будут креститься много односельчан ваших. Если вы будете ходить в храм, каяться в своих грехах, исповедоваться, то ваше село будет процветать. Зарниа главккез керисӧ Волгодонскын. Нылӧн дон сувтіс попечительскӧй совет понда 770 тысяча руб. Мед выкупитны нійӧ, фондлӧн юралісь Капитолина Веселкова босьтіс ас вылас ссуда. Христа Спасителя нима храм вылӧ пуксясӧ квать главк: ӧтік учӧт, нёля шӧрисьӧсь и медыджыт главк лоас храмлӧн юрӧн. Ыджыт историческӧй событиеӧн шуисӧ отир талуння вежалун. Эд сы бӧрсянь, кыдз главккез лоасӧ лэбтӧмӧсь куполлэз вылӧ, вичкуын позяс нуӧтны службаэз. Ощущения непередаваемые, историческое событие действительно не только для села, но и для всего поселения, и плюс для всего Коми округа, я думаю, так. Коми округӧн да Кудымкарскӧй районісь юралісь отир адззӧны этаись Парма мулӧ не дзир духовнӧй, но и экономическӧй зоралӧм. В 20-е годы в округе функционировало 37 церквей и 140 часовен. Мы знаем, что к началу 1990-х годов в округе осталось два действующих храма. Видим, какое было бедствие в этой духовной сфере. И, конечно же, сегодня положительная динамика восстановления церквей налицо. Работа ведётся во всех районах Коми-Пермяцкого округа. Ну, я считаю, что это очень хорошее вот такое направление, которое в целом в нашем Кудымкарском районе сейчас идёт. У нас у верующих очень большие планы как по строительству новых церквей, так и по восстановлению старых. И этому мы стараемся всячески способствовать. Христа Спасителя нима вичкулӧн строительство помӧдз эшӧ эз лок, но гожум бытӧн сійӧ кӧсйӧны сетны эксплуатацияӧ. Видзчисьны сылісь готовность Диана Петровна оз мӧд, эд батюшкаӧн керӧм обряд вӧзйӧ юрбитны вичкуын талунсянь ни. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».